झी स्वयम्भू धाःसा, हजुर। स्वयं उत्पन्न जू नि, स्वयम्भू धाःगु नां जू खः। खास नं इतिहास अनुसार ला कालीदह, नागदह जुयाच्वंबलय् विभिन्न चाहिँ लोटस फ्लावर धइच्वन, मतलब कमली फुल हे। हजुर। छगू चाहिँ डिभाइन लाइट, डिभाइन लोटस फ्लावर, उकी चाहिँ बिचय् उत्पन्न जुयाच्वं धाइ, स्वयं उत्पन्न। हजुर। उकी हे स्वयम्भू भगवानया दिव्य रश्मि, हजुर। पञ्चरश्मि धकाः नं धाइ, हजुर। डिभाइन लाइट धाइ, व आफै उत्पन्न जुयाः धकाः धाइ का। हजुर। उइत स्वयम्भू धकाः, खास नं स्वयम्भू धकाः धाःगु छु धाःसा, भगवान बुद्धया छगू भनाइ दु, अत्ता हि अत्तनो नाथो धाइ दु का। हजुर, ए धाइबलय्? अत्ता हि अत्तनो नाथो धाःथें, झीसं हिन्दू धर्मय् स्वामी धाइ, पशुपति धाइ, झी स्वामी धाइम्ह सुं हे मखु। हजुर। थःम्हं स्वामी थः हे खः, स्वयं झी स्वामी धाइ। अत्ता हि अत्ता। बुद्ध धर्मय् छगू अप्प दीपो भव धाइ दु का। हजुर। थःगु ज्ञानी रश्मि थः हे जू, सुं हे मखु। हजुर। एक छम्ह उत्पन्न जुयावइ, थः हे सिनावनी का, एक्लै म एक्लै सी। हजुर। अय्‌सा थः हे स्वयं दु, झीके दक्वं चिज छखे दु, स्वयं दु झीके। हजुर। स्वयं दीप भव धाःगु थ्व। स्वयं दीप भव, थःगु ज्ञानी रश्मि थः हे जुइ सके धाइ का। हजुर। आ, भगवानया नं अथे रश्मि उत्पन्न हुन धाइ नि, लाइट। हजुर। झीके नं अय् हे रश्मि दु का। हजुर। थ्व रश्मि झीसं चा, व एकदम हे झीगु क्लेशावरण यानाः, क्लेश, हजुर। काम, क्रोध, क्लेश, मोह दु नि, राग, द्वेष, मोह यानाः व एकदम हे जुइ नगु। हजुर। झीसं उइत ध्यान, ज्ञान, प्रज्ञा, शील, समाधि, हजुर। थः हे व चाहिँ, मतलब, चन्द्रमाया थें रश्मि थःम्हं उत्पन्न याये फु का। हजुर। गथे चाहिँ स्वयम्भू उत्पन्न जुल, झीसं नं अथे याये फु। हजुर। व हे स्वयं धाइ का, स्वयं उत्पन्न जुइ, झीके दु, झीसं रश्मि झीसं उत्पन्न याये फु। हजुर। निपतिं बुद्ध जू नि ज्ञान ध्यान यानाः। हजुर। झीके नं अय् चिज दु, झीसं नं अय् चाहिँ मलजल यानाः उत्पन्न या, ज्ञान ध्यान यानाः प्र्याक्टिस याना कि, हजुर। स्वयं दीप भव जू। स्वयं उत्पन्न जू, थ्व हे धकाः धाइ दु का। धाइबलय् झी फुक्कसिया दुने नं द्यः दु। द्यः दु। झीसं नं दक्वं दु बुद्धत्व झीके। प्राप्त याये फइ। झीके नं अय् चिज मरु मखु, बुद्धत्व झीके नं दु। हजुर। बुद्धत्व, अय् बुद्धत्व भगवान, मेमेगु धर्मय् छगू छु धाःसा, हिन्दू धर्मय् वंसा सुं नं महादेव देव मखु, मनुष्य देव। महादेव, हजुर। महादेव। हजुर, कृष्ण ने, क्राइस्ट बाहेक मेपिं सुं हे जुइ फइ मखु। हजुर। झी भगवान बुद्ध हे मखु, बुद्ध धर्म हे मखु। बुद्ध भगवान मेपिं नं झी नं बुद्ध जुइ फु। हजुर। अय्‌सा, थ्व बुद्ध धर्म पाः छु। हजुर। आ, मेपिं धर्मय् छु धाःसा, सी धुंकाः निर्वाण, मोक्ष प्राप्ति दइ। झी भगवान बुद्धया मखु, सी धुंकाः गन वन गन वन सुनां स्यू। हजुर। झी जीवित दुबलय् निर्वाण तत्व झीसं प्राप्त याये फु। हजुर। अब जन्म मरण मुक्त तत्व प्राप्त याये फु। थ्व एकदम हे थ्व प्रमाणित छु या। हजुर। आ, थ्व स्वयं दीप भव धाइ नि का। हजुर। झीके दु चिज झीसं उइत चाहिँ वाःचाय्‌कि, थःसं म्हसीकि। स्वयं शरणं गच्छामि। हजुर। बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, स्वयं शरणं गच्छामि। सुयां हे शरण वनी मखु। बुद्ध धाइगु छगू नाम मखु, हजुर। छगू पद खः थ्व। हजुर। झी जन्म मरण मुक्त जुइ धुंकूपिं, प्रज्ञा पूर्ण जुइ धुंकूपिं, हजुर। चन्द्रमा थें फक्रे जुइ धुंकूपिं, गुं स्यनेकने म्वाः। हजुर। स्यने धाइ, थुइके धाइ म्वायेगु, दक्वं थुइका म्वायेगु। थ्व प्रज्ञा पारमिताय् छगू भनाइ दु। गते गते पारगते पारसंगते बोधि स्वाहा। सय्‌कां सय्‌कां छुं नं सय्‌केगु मदयेगु ला, वनाः वनाः गनं वनेगु मदयेगु ला। हजुर। अय् जिं चिज प्राप्त याना, छिमिसं नं प्राप्त याये धकाः। हजुर। थ्व दक्वं सीके सय् थुइके धुंम्ह। सय्‌के माःगु, सीके माःगु दक्वं थुइके धुंम्ह। हजुर। याये माःगु दक्वं पूर्ण याये धुंम्ह। उइत बुद्ध धकाः धाइ का। काम, क्रोध, लोभ मुक्त जुइ धुंम्ह। हजुर। चन्द्रमा, कमली फुल थें फक्रे जुइ धुंम्ह। व ज्ञान पूर्ण जुइ धुंम्हेसित बुद्ध धाइगु खः। हजुर। अले झीसं नं भगवान बुद्धं, छिमिसं नं अय् ज्ञान सीकि, जिं गथे सय्‌का, छिमिसं नं अय् सय्‌के फु, छिमिके नं अय् चिज तत्व दु। हजुर। अय्‌सा थ्व हे स्वयं शरणं गच्छामि धाइ थ्व हे। हजुर। अले जुन थ्व आः झीसं थ्व बुद्धिज्म धाइ नि। हजुर। उइत झीसं छगू ज्ञान धाये मिले जुल ला? त बुद्धिज्म धाइ धर्म मखु कि मखु। छगू ज्ञान? धर्म धाइ, बुद्ध धर्म, हिन्दू धर्म, क्रिस्चियन धर्म, अय् मखु बुद्ध धर्म धाइ। छगू टिचिङ जुल। बुद्ध धर्म धाइगु छु धाःसा, जस्तै मिखाया धर्म छु, स्वयेगु दृश्य धर्म का। हजुर। म्हुतुइ, जिब्रोइ सःतम्ह स्वाद कायेगु उपदेश धर्म का। हजुर, हजुर। थ्व न्हाय् न्हायेगु उपदेश, झीसं बास कायेगु का। हजुर, हजुर। व स्वभाव धर्म हे बुद्ध धर्म का। हजुर। थ्व प्रकृति झी जन्मे जुइ धुंकाः, थ्व प्रकृति धर्म धाःथें धाइ थ्व। हजुर। थ्व प्रकृति जन्मे जुइ धुंकाः पृथ्वीया स्वभाव सीकेगु हे थ्व धर्म। हजुर। नेचुरली ल सीकेगु धर्म। हजुर। लःया पति प्यास मितय् धर्म धाःथें, हजुर। अय् धर्म। बुद्ध धर्म धाइगु, व बुद्धयात मानय् याः, मानय् याः धाइगु धर्म मखु। बुद्धं ज्ञान जक कनी, लँपु छिपिं हे वनेगु खः। हजुर। जिं गाइड जक याःगु खः, छिमित धाःगु खः। वनी छिपिं हे माः, जिं जा नयाः छिमित प्वाः जाइ मखु। हजुर, हजुर। जिं थन जा नयाः, थन छिमित गाइड जक याःगु खः। नयेगु ला छिमिसं खः। हजुर। नये धुंकाः प्वाः जाइगु नं छिमित हे खः। हजुर। अय्‌सा भगवान बुद्धं गाइड जक याःगु खः। भगवान बुद्धं थःम्हस्यां नाथ गुबलें मधाः। हजुर। जि चाहिँ छिमित मार्गदर्शक। हजुर। छिमि पथ प्रदर्शक, छिमित लँ क्यनेगु जिं। हजुर। तर वनेमाःगु ला छिपिं हे खः नि। हजुर, हजुर। अय् धकाः धाइ। अय्‌सा थ्व बुद्ध धर्म, हिन्दू धर्म थें, क्रिस्चियन धर्म थें, अय् मानय् याः, मानय् याः धाइगु, जितः जक मानय् याः धाइगु मखु, हजुर। स्वभाव धर्म। हजुर। स्वभाव धर्म धाइगु, प्रकृतिया नियम सीकेगु धर्म धातु धाइगु, धर्म धातु धाइगु छु धाःसा, धर्म धाइगु पृथ्वी, धातु धाइगु स्वभाव। हजुर। प्रकृतिया स्वभाव हे सीकेगु। हजुर, हजुर। अनित्य, दुःख, अनात्मा धाइगु सीकेगु। हजुर। थ्व हे चाहिँ धर्म खः। हजुर। थ्व धर्म धाइ स्वांसिनं पुजना धर्म मखु। व धाइ वय्कलं छगू शीलय् समाधि वना, प्रज्ञा वना, नियमित आचरण यानाः, प्रज्ञा दय्काः, थ्व ज्ञान ध्यान संसारके सीके, थुइकेगु हे थ्व हे धर्म खः। हजुर। थ्व हे धर्म धाइ, धर्म धाःगु चाहिँ शब्द चाहिँ लिपा तिनि वःपति खः का। हजुर। थ्व बुद्ध धर्म त धम्म धाइ का, धम्म। हजुर। धम्म धाइगु हे थ्व प्राकृतिक नियम सीके का, प्राकृतिक, हजुर। थ्व प्राकृतिक नि, हजुर। थ्व हे सीकेगु हे धम्म का। धम्म हे धर्म खः का। हजुर। धाइबलय् उ थ्व बुद्धिस्ट धाइ चाहिँ छगू ज्ञान जुल। थ्व बुद्ध ज्ञान खः, थ्व प्रज्ञा खः। हजुर, बुद्धं छगू क्यना थकूगु लँ खः। हजुर। यदि व लँय् झी नं वने लाय्, झीसं नं व बुद्धत्व प्राप्त याये फइ। याये फु, अवश्य याये फु।